ꓮ ꓡꓲ꓿ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓐ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓚꓳ ꓦ ꓩꓴ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓥ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓛꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓥ ꓜꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓲ ꓔ꓿ ꓮ ꓐꓷ ꓥ ꓜꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓠꓽ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢ ꓡꓲ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓠꓳ ꓟꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓠꓬ꓿ ꓮꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓡꓯ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓤ ꓟ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓟ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓤ ꓟ ꓮ ꓒꓴ ꓔꓲ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓐ ꓠꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓵ ꓙ ꓐꓯ ꓠꓯ꓿ ꓓꓻ ꓥꓳ꓿ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓵ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓟ꓿ ꓮ ꓐꓷ ꓥ ꓜꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓷ ꓢ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓪꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓢ ꓐ꓿ ꓵ ꓠꓬ꓿ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓡ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠ ꓮ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓦ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓦ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓢ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓳ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓐꓳ ꓦ꓿ ꓳ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓦ ꓟ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓪ ꓐꓳ ꓦ꓿ ꓮ ꓐꓷ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓗ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓛꓬ ꓥ ꓮ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓵ ꓡ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓟ ꓘꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓮ ꓐꓷ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓟꓲ ꓮ ꓠ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓳ ꓮ ꓔꓯ ꓵ ꓚ ꓠꓲ ꓡꓯ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓡꓯ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓ ꓠꓳ ꓒ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓵ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓵ ꓠꓬ꓿ ꓠꓴ ꓤ ꓮ ꓒꓴ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓟ꓿ ꓮ ꓐꓷ ꓮ ꓢꓳ ꓡ ꓠꓳ ꓒ ꓔꓯ ꓵ ꓞꓲ ꓕꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓵ ꓡ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓤ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓔ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓵ ꓢ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬ ꓠꓬ꓿ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡ ꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓤ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓩꓴ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓡ ꓡ ꓠꓲ ꓟ꓿ ꓟ ꓙꓳ ꓪ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓮ ꓐ ꓢꓲ ꓓꓰ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓤ ꓮ ꓩꓴ꓿ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓢꓳ ꓤ ꓠꓳ ꓒ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓵ ꓤ ꓮ ꓐ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓐ ꓮ ꓠꓳ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓣꓱ ꓡ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓐ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓐ ꓥ ꓤ ꓟ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓚꓴ ꓒꓯꓹ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵ꓿ ꓕꓯ ꓡꓯ ꓩꓴ ꓮ ꓓꓯ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓠꓲ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓠꓲ ꓔ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓐ ꓟ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ꓿ 来来来，你别走。 ꓮ ꓒ ꓬꓲ ꓟꓯꓻ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓘꓹ ꓡꓯꓼ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓤ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓹ꓿ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓡꓯ ꓪ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓚ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓢ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓕꓲ꓿ ꓪ ꓥ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓴ ꓒ ꓟ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡ ꓘꓶ ꓟꓳ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓶ ꓣꓳ ꓡ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓮ ꓫꓵ ꓡ ꓐꓯ ꓪ ꓙꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓙꓳ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡ ꓬꓲ ꓢ꓿ ꓘꓹ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓡ ꓬꓲ ꓐ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓓꓰ ꓙ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓕ ꓬꓲ ꓟ ꓮ ꓚꓵ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓩꓴ ꓓ ꓠꓹ ꓢ ꓮ ꓙ ꓗꓷ ꓢ ꓡ ꓟꓬ ꓟ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓙ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓡ ꓡ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓥ ꓡ ꓮ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓡ ꓖꓶ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓙ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓮ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓙ ꓡ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓚꓬ ꓚꓬ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓥ ꓡ ꓮ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓙꓲ ꓢꓰ ꓡꓰ ꓟ ꓮ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓚꓵ ꓟꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ꓿ ꓠꓬ ꓪ ꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓙ ꓟꓲ ꓡ ꓟ꓿ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓮꓽ ꓔ ꓬꓲ꓿ ꓡꓳ ꓥ ꓜꓽ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓮꓲ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓑ ꓙꓽ ꓮꓲ ꓮ ꓐ ꓥ ꓮꓲ ꓖ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓚꓴ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓥ ꓥ ꓤ ꓠꓴ꓿ ꓡ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓐ꓿ ꓮꓸ ꓖꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓦ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢ ꓟ ꓛꓬ ꓡ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓶ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓖ ꓙ ꓖꓴ ꓙꓲ ꓒꓵꓽ ꓬꓲ ꓡ ꓒꓵꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓓꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ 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 ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶ ꓜꓳ ꓥ ꓖ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓡꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓙꓳ ꓟ ꓚꓰ ꓡ ꓥ ꓤ ꓪꓴ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪ ꓟꓶ ꓮ ꓐ ꓢ ꓪ ꓛꓬ ꓡ ꓡ ꓟꓲ꓿ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓬꓲ ꓪ ꓝꓲ ꓟ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓓꓰ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓪ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓪ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓠꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓤ ꓢꓳ ꓗꓪ꓿ ꓠꓹ ꓪ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓠꓹ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓔ ꓡꓯ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓡꓯ ꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓖꓯ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓟꓯꓼ ꓪ ꓘꓶ ꓕꓽ ꓖꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓞꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓑꓲꓸ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓑꓲꓸ ꓪ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓙꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ꓿ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓐꓳ꓿ ꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓟ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓥ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓙ ꓟꓳ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓰ ꓥ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓮ ꓥ ꓜꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓪ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓜꓲ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓙ ꓖꓴ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓪ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓜꓲ ꓪ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓒ ꓢꓯꓼ ꓥꓳ ꓥ ꓔꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓙꓵꓽ ꓑꓲꓸ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓤ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓦꓲ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓳꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓐꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓞꓳ ꓗꓸ ꓡ ꓒꓽ ꓪ ꓖꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓡꓯ ꓟꓯꓻ ꓡꓯ꓿ ꓐꓯ ꓒꓲ ꓒꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐ ꓡꓲ ꓒꓬꓱ ꓫꓵ ꓡ ꓖꓴ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ꓿ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓕꓯ꓿ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓖꓰ꓿ ꓟꓲ ꓑꓬ ꓟꓲ ꓑꓬ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓑꓲꓺ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓗꓸ ꓓꓳ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ꓿ ꓚꓬꓴ ꓗꓷ ꓟꓲꓽ ꓑꓲꓺ ꓪꓴꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓥ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓮꓲ ꓟꓴ ꓑꓲꓺ ꓡ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓪꓽ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓫꓬꓹ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓑꓲꓸ ꓘꓴ꓾ ꓮ ꓬꓯꓼ ꓮ ꓬꓯꓼ꓾ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓑꓲꓸ ꓘꓴ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓘꓴ꓿ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓙꓵ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓑꓲꓸ ꓡ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓟꓽ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓚꓲ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓮ ꓠꓹ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓪ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓐ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓑꓯ ꓙꓽ ꓪꓴꓸ꓿ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓚꓲ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓚꓲ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓟ꓿ ꓗꓷ ꓢ ꓟꓽ ꓫꓬꓴ ꓐꓯ ꓑꓲꓸ ꓑꓲꓸ ꓮ ꓠꓹ ꓕꓲ꓿ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อ 650 คน และเสียชีวิต 17 คน นอกจากนี้ยังพบผู้ติดเชื้อที่มีความเกี่ยวพันกับอิตาลีในอีกหลายประเทศของยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก โรมาเนีย สเปน และก็แอลจีเรียนะครับ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓑꓲꓸ ꓡ ꓗꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓜꓳ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓦꓲ ꓮ ꓟ ꓡ꓿ ꓮ ꓔꓬ ꓪ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ꓿ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓡ ꓬꓰ꓿ ꓳ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ꓿ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓒ ꓔꓲ ꓒ ꓔꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓙ꓿ ꓩꓴ ꓪꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓒꓴ꓿ ꓒꓴ ꓛꓵꓽ ꓡꓯ꓿ ꓗꓪ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓡ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓦ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓐꓶ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓓ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓬ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓔ ꓐꓯ ꓙ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓩ ꓠꓯ ꓗꓹ꓿ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓮ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓠꓯ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓖ ꓔꓳ ꓖ꓿ ꓖ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓓꓵ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓒꓴ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓚ ꓖꓶ ꓥ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓚ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓑꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓥ ꓚ꓿ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓓ꓿ ꓥꓪ ꓤ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ꓾ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓷ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓤ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓫꓵ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓟꓳꓻ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓟꓳꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓻ ꓐꓷꓼ ꓓꓰ ꓠꓻ ꓧꓶ ꓘꓳ ꓪꓰꓼ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓐꓶ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓚꓶꓸ ꓙ ꓡꓳ ꓙ꓿ ꓒꓴ ꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓒꓵꓽ ꓗꓪ ꓪ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓳꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓑꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓙ꓿ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓔꓽ ꓓꓳꓹ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓱ ꓡꓱ ꓒꓱ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓐ꓾ ꓮ ꓐ꓾ ꓕꓽ ꓥꓶ ꓮ ꓐ꓾ ꓮ ꓐ꓾ ꓮ ꓐ꓿ ꓫꓵꓽ ꓟꓴ ꓙꓴ ꓔꓳ ꓬꓰ꓿ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓟꓰ ꓐ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓳ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓳ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓘꓳ꓿ ꓦ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓠꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓚ ꓘꓳ ꓠꓽ꓿ ꓮ ꓐ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓑꓯꓸ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓠꓽ꓿ ꓮ ꓐ ꓠꓯ ꓥ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓬꓹ ꓥꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓯ ꓝꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓬ ꓥ ꓔꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓐ ꓕꓽ ꓥꓶ ꓢꓲ ꓚꓬꓹ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓪ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓪ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓔꓯ꓿ ꓮ ꓐꓲ ꓚꓬꓹ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓐ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓬ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓴ ꓫꓬꓼ ꓐ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓐ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓡ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓬꓰ ꓐꓷˍ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓐ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓗꓸ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓣꓳ ꓗꓴꓸ ꓡꓲ ꓘꓳˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓙꓽ ꓔ ꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓚꓵ ꓮ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓫꓸ ꓙꓽ ꓗꓷ꓿ ꓥ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓮ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓪꓸ ꓠꓯ ꓥ ꓪꓸ ꓠꓯ ꓚ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓚꓳ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓥ ꓚꓬꓴ ꓥꓳ ꓐ ꓥ ꓪꓸ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ꓿ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓻ ꓠꓹ ꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓐ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓢꓯ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓰ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓚꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓟꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓯ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓥ ꓡꓯ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓠꓯ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓘꓳ ꓡꓰ꓿ ꓫꓬꓹ ꓟꓳ꓿ ꓒꓴ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓢ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓒ ꓜꓴ ꓬꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ꓿ 你们为何不啊？ 嘛就是。 ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵ